И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Нубатдин гунугдихъ кьил кутадайла, чаз лугьуз кӀанзава хьи, играми чаз килигзавайбур, жи гунугриз подписка хьухь. Эгер жи гунугар хуш атайтӀа, лайк дуьгмедал илиса, хуш татайтӀа, дизлайкдал илиса. Бегьем яз амукьмир. Жуван фикирар гунугдин кӀаникай кхьихь, дискуссияр ахъая, хуш къвезвай шейэр чаз лагь. Квез гьихьтин крарикай хуш къвезватӀа, абурни кхьихь. Чна куьне кхьейбур кӀелзава, чаз куь фикирар важиб я. ГьакӀ хьайила, за квевай виридавай тӀалабзава хьи, са тӀимил кьван чун актив жен лазим я. Чун гьикьван актив хьайитӀа, ютубдин алгоритмди чун вилик кутазва. Ва гьакӀни чаз килигзавайбурни къвез-къвез пара жезва. Гила заз жи гунугдин нубатдин мугьман квез такьдим ийиз кӀанзава. И чаз виридаз хъсан чизвай, са сефер жи гунугда хьанвай профессор, илимрин доктор Камал Абдуллаев я. Камал муаллим, жи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Спасибо. Камал муаллим, алатай сефер чун вахъ галаз ихтилатар авурди я, анжах жи ихтилат зуракӀ амукьна. За квез лагьайтӀа хьи, къвед сефер чун Аллагьди рехъ гайитӀа, чун инихъ къаткъал са сефер мадни ихтилатар хъийида лагьана. Чун алатай сефер рахадалай инихъ дуьз са йисаз мукьва вахт алатнава. Дуьньяда пара чӀехи дегишвилер фенва. Лугьуз жеда хьи, пуд лагьай дуьньядин дяведихъ кьил кутунвайдаз ухшар я. Квез гьикӀ аквазва? Валлагь, исятда дуьньяда пара мураккаб процессар физва. И кар Эрдогъана са гаф лагьана, бумба лагьана язва, ахпа суьлгьуькай рахазва. Жемят хъийидалай сура. Пара напряжение хьанва, пара гергинлик ава. Инсанарни бязи общий умуми кьурла, и месэлайриз сад дуьз гъавурда кьазва, сад дуьз гъавурда кьазвач. Эйни заманда и гергинликда дуьньяда авай ихтисади кризисни мумкин я, жезва. Не только соьгьбет жи Республикадикай физвач, дуьнья микьясда. Виринра аквазва хьи, ихтисади жигьетдай жемятди эзият чӀугваз жезва, санаатда къиметар багьа жезва. Багьа хьуна мумкин амни хьи, мисал учун, а девлетар кван хьи, основной продовольствие обеспечить ийизвай, абурни вири кьилик акатна, мугьарибедик, основной икътисадиятдал машгъул жезвач. Кенд сарфатдал машгъул жезвач. Гьахьтин хьиз, чан бала, чух пара мураккаб везият я. Заз, Камал муаллим, марагъ къвезвай кар гьам я хьи, и дяведи жи халкь кьве патал панва. ГьикӀ кьве патал пан лагьайтӀа, садбур Украинадин патав ава, садбур Урусатдин патав ава. Заз ахьтин инсанар чизва хьи, хизанда са стха Украинадин патал дяведа аскер я. Са стха Урусатдин патав, яни кьве стха садахъ галаз къалда авазва. ГьакӀни и жемятдин дискуссиярни заз аквазва хьи, садбур Украинадин патав, садбур Урусатдин патав ава. Цавай хьайитӀа, гьибур гьахъ я? Чан бала, дуьз лагьайтӀа, къанундал тамашайтӀа, эгер Украина ватандаш ятӀа, гьана яшамиш жезватӀа, айдин месэла ам аскервилиз тухвана кӀанзава. Ва аскервилиз тухвана кӀанзава, физвай ихтилат. Ва айдин месэла гьада гьабур пад кьун мумкин я. Мажбур я. Дигер тарафдинди инсанар, пул авай инсанар ава хьи, гьа пул авай инсанриз и месэлайрикай, гергинликдикай абур пара удузмиш жезва. Гьахьтин хьиз абур уже аквазва хьи, ва Русиядай пара пул авайбур гьатзава. Исятда зун цел тажибени, честно говоря, вири рахайла суьлгьуькай рахазва. Ислягьвиликай рахазва. Сакитвиликай рахазва. Дигер тарафдай иргазва. Иргазван месэла адакай ибарат я хьи, гуьжлу девлетриз ида лугьузва зун я определяющий, ида лугьузва зун я. Ва кьван ина вуч ихтилат ава лугьумазва? Заз бо чизва хьи, са хци Украинада къуллугъзава, са хци Урусатда къуллугъзава. Исятда абур кьведни дяведа садахъ галаз гьана. Бели. Гила и бо ни пад хьана кӀанда? Четин суал я. Эгер дерин, эгер ваз инсафдал жаваб гайитӀа, вуч гьахъ ятӀа, гьадан пад хьана кӀанда. Гила цвез гьикӀ аквазва, куьне тамашайла, Украина гьахъ аквазван цвез, Урусат гьахъ аквазван? Валлагь, за акьулдал, заз русрин бязи гьерекатар абсолютно хушуниз къвезвач. Ада башламишда лугьузвайди хьи, ан кьве республика ава, ан русар пара ава, гьама, гьам дискриминация жез русар галаз абуру. Самостоятельность квадай абуру, ну. Мугьариба башламишайдаз акъатна хьи ада вири Украина бомбаяр ягъаз. Пара жемятар экъизва. Ахьтин шегьер ава хьи, шегьерар ава хьи, почти чукӀурнава. Саламат, саламат бинаяр амач. Саламат, харасуз михьиз хьана. Ахьтин чукӀурна и гьерекатдал зун русдак патакална дуьзгуьн нарази я. Ну, элементарно къачума. Къачу жи Къарабагъ. Урусриз кӀан хьана хьи Къарабагъда суьлгь тешкили, ам чӀуру проблема туш. Гьа, къул чӀугунвай чкаяр авачни, пуда къул чӀугунвачни? Авазва. Гьа, пуда къул чӀугузвайди жибур ериндиз етирмишнава. Эрменийри ам ериндиз етирмишнавач. Ийизвач. И къанунда русри абур заставитьна кӀанзавайди. Гафунал заставить ийизва, а реальности нет. Ин къарихъ и месэла кончено ваз, фил къул чӀугваз кӀанзавайди, Пашиняна за вири переговордикай отказаться, зи русрай ихьтин гуьзтер къачун. Ахьтин чукӀурна пара мураккеб хьана. Камал муаллим, заз са шейин хабар кьаз кӀанзава, чун жи Самур лезги милли меркездин, меденият меркездин идара гьейатдин узви я. Са арада и месэла хкаж хьанвайди жи лезги алифба латин графикадал элкъуьрдай. Ахпанизда жи жемятдиз акси хьана, гьа месэла къвазнавай. Къени гьа месэла къвазна кӀавай авазма, чун кирилл графикадал аламазма, анжах жи китабар гьелени чап хьанвач. Лезги чӀалал дерсликар мектебдиз гана кӀанзава. Сад синифдал, кьуд синифдал кьван, яни ирид синифдал кьван тарсар физва, дерсликар авач. Гьабурун гьа дерсликрин чап хьунин процесс гьинал алатӀа хабар авазвани чаз? Гьабурукай Самур жемятдин идара гьейатди хабар кьуна гьа месэла гьялиз гайитӀа хъсан тушни? Не только хъсан туш, это обязан. Бес абуру, бес вучиз ийизвачтӀа? Я тембелвал ава, яни заставитьзавай кас авач, яни теребзавай кас авач. Ина къабагьат кӀвалах авач, девлетди тарсар гудай ихтияр ганва, мектебра тарсар физва, анжах тарсарин китабар авач. Тагьсил назирдихъ галаз фена рахана кӀанзавайди я. Вуж рахайтӀа хъсан я тагьсил назирдихъ галаз? Вуж рахайтӀа хъсан я? Жи межлисдин седри. Им сад, им хьана дерсликдин ихтилат. Бес къенин юкъуз Азербайжанда лезги чӀал тарсар физва, анжах и тарсар гун патал муаллимар гьазурда я институтда филиал, я техникумда са факультет, са шейни авач, муаллимар авач. И муаллимар авачиз тарсар гьикӀ гурай? Зун вахтунин рикӀел аламатӀа, бязибуру лугьузвайди, ксар университет ахъайрай, затӀ ахъайрай. Ибур дуьзгуьн месэлаяр туш, реальный туш. Чуьнки са институт ахъайна патахъай, са перспектива шумуд йис абурун потребность хьана кӀанзавайди. Ваз институтдикай хазва шей? Месела, чун педагогрин институт авани Бакуда, педагогрин институт? Туш, анжах педагог кадр гьазури, абуру я. Са харижи диллер институт жеди, яни маса. Мем АПИ Ленин, эвела АПИ Ленин, гьатта АПИ Насреддин Туси тӀварунихъ гала. Абуру ва фактически гьар сиз тахьайтӀани, периодически приём предусматривать хьи са 20-25 аялдиз, муаллим гьазирди. Ци лагьайтӀа, гьар сиз хьайитӀа потребность, пока потребность авай кьван, ана ахъайна кӀанзава. Кемал муаллим, цуьн кьве сеферда, кьве сазивда жи президентдин хкягъунра шимал пата векил хьана президентдин. Къуба, Къусар, Хачмаз, Девечи районра. Президентди цуьн векил гьадаз килигна хкягъна хьи, квез и халкь тӀварда гьуьрмет авазва, цуьн цуь гаф лагьанва, цуьн цуь гаф лугьузва лугьуз. Гила и месэла иман жи проблема я ман. Цуьн и проблема гьа чӀавуз хкажнавани тахьайтӀа, гила хкажайтӀа хъсан я? Вахтунда хкажнавач, чан бала, зун акьулда, вилик-вилик галай лезгийрин зиялиди са цӀуд са 20 инсан. Специально тагьсил назирдиз обращение кхьена кӀанда. Кемал, техникум авайтӀи КцӀара, Сабир тӀварунихъ галай техникумдин филиал авайтӀи КцӀара. Гьа филиалда лезги чӀалан муаллимар гьазурзавайди. Са вад-цӀуд циз ам хьана. Гила гьа техникумни кӀевнава. Техникум амаз, амаз затда. Техникум амач, ва кӀевнава. Бина аламаз ма, техникум амач. Има, им вуж лагьай чӀал я бес? Лекин потребность хьанвач ма. Квез талебе кьабулун патахъай потребность хьанвач. Бес и мектебра тарсар физва хьи, бес муаллимар авач хьи тарсар гудай. Месела, чун Яламада мектебда лезги чӀалан муаллим авачиз, маса фен муаллимри гузва. Месела, чун мецин мектебра гьакӀ. Чан бала, ибур санал ацукьна тагьсил назирди галаз гьялна кӀанзава месэла. Ни гьялна кӀанзава, гьам заз марагълу я. За лугьузва ма, жи седри тагьсил назирди галаз рахурай. Гуьруьш теребрай. Гуьруьш. Са вад-ругуд лезгийрин тӀвар-ван авай зиялу, седри вич, лап лазим хьайитӀа райондин депутат, фена гьана месэла эцигин назирдиз рахана. Ибур тек башина жеди кӀвалахар туш. Зун рази я, цвеван гьаник какахьайтӀа жедачни? Цвеван какахьайтӀа жедачни гьаник? Тек, тек. Тек ва гьа коллективдик. Имран муаллимдик туькӀуьрнава, месела, чун гьа Имран муаллимдиз меслят гана. За постараюсь. И месэла гьялун патал. Да. Ина эсас кьве месэла ава, вирида четин месэла я. Четин лагьайла, ибур актуал месэлаяр, фадлай актуал месэлаяр я. Къанни шумуд йис я, 30 йисаз мукьва я Азербайжанда лезги чӀал тарсар физ. И къенин къалдини дерслик ахъанвач. Тек сад лагьай, кьвед лагьай синифдин дерслик ахъанва са 25 йис идалай вилик, рагьмет хьуй Яфез муаллимди. Гьабурни амач, ман жуз садан гъилени амач. И проблем Азатлык радиодин хкажнава. Ама, ана лугьузва проблем. Гьам кадр гьазурла, гьам обеспечение, гьам дерслик гьазурла. Абур санал гьялна кӀанзавайди. Гьелбетда, санал гьялна кӀанзавайди. Гьам ни гьялна кӀанзаватӀа, гьам чизвач, гьа кӀвалах ава. За лугьузва ма, гьам гьялун патахъай. Значит, ма текрар хъийизва за. Са тӀвар-ван авайди са вад-ругуд лезги седри вич депутатдин галаз фена кӀанзавайди кьабулдиз, тясир назирди. Цавай хьайитӀа, жи депутатдиз и проблемадикай хабар авачни? За акьулдал хьайитӀа ава. Бес пуд сефер депутат хкягъ хьана КцӀар районда. Цвел машгъул хьанатӀа яраб ала. Чан бала, ма месэла, машгъул жедай месэлаяр пара авайди я. Так. Ну, ада потом и месэла эцигай кас хьанвани? Гьам вич гьа КцӀар районда гьуьмуьрзавай инсан я, чи жан лазим я. Нет, ма, нет. Эцигзавай кас тахьана жеч. Эцигна кӀанзавайди. Яни, эгер белки имкан хьайитӀа, Имран муаллим жи седри, гьама гьадан къулал алаз, са вад-ругуд лезгидин къулал алаз чна кӀантӀа, обращение кхьин. Так. Депутатдиз. Чи хагьиш жеда вуна галаз, чаз гуьруьш тешкилдай назирди галаз. Да. Вуч месэла лагьайтӀа, месэла я, ну, чун лугьуда хьи, и месэла патакай. Тамам, КцӀара ахиримжи сефер мус хьанва це? По-моему, шаз зун фена гьахьна къвезва хтана, ам кваза кас авач. Садлагьана зи гуьруьш хьанач. КцӀариз ам гуьруьш месэла гьала, честно говоря, за са 20-25 йис, 30 йисалди вилик шумус верза ижра гьакимиятрик килиг КцӀара. Месэла хкажна хьи, зун идаз милли жигьетдай регъундиз гун тушир. Гьар кас и райондай акъатнаватӀа, ам райондиз, районрин эгер са вилик фенва, са кӀелнава, алимар жезва, адакай ам райондин фехр я. Ци лагьайтӀа, гьана чӀехи хьанва таз, ота таз гьана къачунва. Исятда мухталиф везифайра авайбур ава. Гьабур садлагьана ахьтин мумкин лезгияр ава хьи, даже гьабурукай къене кӀвалахзава, садаз мисид чизвач. За теклиф гайиди хьи, и муайян везифайра авай, са муайян рутбе авай, муайян са гьуьрмет авай шахсар, абур садра чна кӀватӀирла гьана за КцӀара, так, ибур сада чир хьурай. Алакьдай куьмек ийидайвал районди исятда. Ижра гьакимиятдиз обращение авуртӀа за са 30 йисалди вилик. Вучда абуру ижра гьаким? РикӀел аламач за валлагь. Вед пудаз лагьайди за. И исятда авай ижра гьакимдиз лагьана ам суна ихтилат? Исятдаз лагьанач за валлагь, честно говоря. За гьанзай са гатуз ибур кӀватӀна, садаз вири танишар хьурай. Так, чи алакьдай кӀвалах, куьмек авурай райондиз. Заз акуна хьи, ам хьанач ман. Мисал, чун даже за исятдани, сад вад жузуна за ва, за лагьана за, гьар райондай вуж акъатнаватӀа, мумкин авай шахс, а райондиз куьмекна кӀанзаватӀа. Мисал, чун исятда жи пара районар азад хьана ман, торпах. Аквада ваз бязибур хьи, а районда миллиардер, миллионер инсанар ава. За садрани ван хьанач хьи, не телевизияда, не метбуатда. Ида фена лугьун хьи, и район за муайян микьдарда зегьмет чӀугуна, харж экъечӀна, бязи шейэр зайди лагьана. Зун тажиб я ихьтин шейэрал, ци лагьайтӀа мумкин аватӀа инсанар, гьарда вичин торпах куьмекна кӀанзаватӀа. Куьмекна кӀанзаватӀа, ци лагьайтӀа ахьтин пуллу инсанар ава хьи, абурувай прекрасно районда чпин куьмек жеда. Тамам, са чун жи райондал къведа, ман жи КцӀар райондал. Гьа жи КцӀар райондай акъатна Бакура авай зиялийри са ижтимаи тешкилат туькӀуьрайтӀа хъсан тушни хьи, райондин бязи проблемаяр гьялун патал, куьмек гун патал? Гьамни лезги жемият тавуна кӀанзаватӀа. Ва и зиялийри лезги жемиятдиз вуч дахил авай кьван? Райондай акъатна вири зиялияр кӀватӀ хьана, са 15-20 кас, са ижтимаи тешкилат ийизва. КӀватӀ хьана кас, организатор хьана кӀанда ман. Ахпа КцӀарин эн чӀехи проблемрикай исятда ава, чун фиалкадин вирел чун хьанатӀзава хьайитӀа, гьа вир къаркъазва исятда. Гьаниз яд къвезмач. Чириш а вири абуруз къуркъурарни маса гуз кӀанзаватӀа, амма ана техники яд къвезватӀа КцӀариз, тарариз яд гузватӀа. Чамал ам завай адаз жаваб гуз жез лагьайтӀа. Ва цавай жаваб гуз жез чӀал чидай заз. Гьам ижтимаилашдирмишна кӀанзава, яни ижтимаиятдив агакьарна кӀанзава ва республикада кьиле авайбурув агакьарна кӀанзава хьи, ихьтин са проблема ава, им гьялна кӀанзава. Им белки КцӀара авайбуру гьялзавач, им районда вичин хкажна кӀанзава. Хкажна кӀанзава, ма бес ам цихъ хкаждачтӀа, за марагъ ава, ма гьана кар. Районда хкажна кӀанзава, ма. Районда месэла первым долгом районда хкажна кӀанзава. Им гьа районда хьана депутатди хкажна кӀанзава. Гьани депутат, ижра гьакимдин нумайндаяр хкажна кӀанзава. Райондин везият. Экологиядин райондин везият, назирдин нумайндадихъ залан, валан хъсан ижради чизвани, депутатди чизвани. Вуч проблемаяр аватӀа, абуру хкажна кӀанзавайди. Камал муаллим, гила ша чун къвен КцӀар райондин тагьсил системадал, тагьсилдин проблемадал. Не только КцӀар райондин тагьсил проблема, умуми республикадин проблема я, не только КцӀарин. Агьа. Зи акьулдиз гуьре, и кечид девир лугьузвай чна. Куьтягь хьайи тушни, Камал муаллим, кечид девир? Кечид девирдикай начало пара тагьсилди пара ам хьана, удар къачуна, зарбе къачуна. Агьа. Зи акьулдал гила а зарбе куьтягь жедай вахт я. Белки куьтягьни хьана кӀанзавайди. Тамам, къенин юкъуз тагьсил авай югъ квез къане ийизвани? Ваъ. Бир манайла ваъ. Куьне вуч меслят гуда, тагьсил вуч дегишвилер тухуниз? Зи акьулдал, зи акьулдал. Им чи шахси фикир я. Гьа. Гьеле чна республикадин вири торпагъар восстановить хьанвач, да. Гьахьтин чукуна, зи акьулдал, исятда а тагьсилдавай институтрин, а тагьсил муэссисаяр, институтар, истер пуллу хьуй, истер девлет хетта хьурай. Зи акьулдал абурун количество лугьудай институтрин ма. Институтрин кьадар. Институт пара яни, тӀимил я? Пара я. Пара я. Зи акьулдал 4000, 5000 авай институтар, вахт авайтӀа, хьи чи институтда 25000 талебе кӀелзавайди. Гила чӀехи институт хквезвайди я ма берда? Да. Мухталиф факультетра, мухталиф ихтисасар ахъайзавайди. Гьар шегьердикай чара-чарариз институтар ава. Ну, фикир чӀугуна. Хариж диллери институт, славянский институт, а ман хариж дилли, и ман хариж дилли. Ибур кьве институт квез лазим я? Вучиз, где-то, белки, заз чидач, зи акьулдал, наверно, 5000, 4000 талебе жезвайвал, адалай пара жезвайди туш. Им сад. Кьвед лагьайди, технический институтра пара ихтисасар дублироваться. Да. За, зи акьулдал хьи, гьана абур укрупнение тухун, муайен кьадар экономия ийин, адаз пул ийиз. Тамам, и тагьсилдин проблем институтар пара хьун яни, тахьайтӀа маса проблема ава? Им пазама, им сад лагьай проблема ам я. Институтар пара хьун. Пара хьун, зи акьулдал. Укрупнение хьана кӀанзавайди. И дублирование арадай акъудун. Кьвед лагьай проблема. А кечид девирда наукадал сад машгъул хьанач, исятда тӀвар-ван авай алимар вирини яш алатнава, замениз къвезвайбур не совсем подготовленный. Чаз бес Авропада кӀелна хквезвай жегьилар авазва. Жегьилар, абур хквезвани, абур хквезвачни низ? Первых, абур физва сразу истесалатдиз, фирмайриз. Муаллимдиз пул тӀимил лугьуз. Проблемади чӀехиди гьам я, ма муаллимдиз пул тӀимил гузва. Мектеб муаллимдизни пул тӀимил гузва. Гьахьтин чукуна, гьахьтин чукуна. Ферли муаллимар авачни амукьзавач. Сура зун исятда тажиб я хьи, муаллимрин институт я ма АПИ. Педагогрин институт. Педагогический институт, муаллимар ахъайзавайди. И ахъайзавай муаллимар, институт куьтягьнавай, ибурун кӀвалахар гьакӀ гила кӀвалахна патахъай цӀийиз квелай имтихан эцигна кӀанзавайди. Чидиш. Муаллим гьазурна хьана. Гьазурзавачни муаллим хьайитӀа? Та цвез лазим. Ахпа пара технический институтрин база пара зайиф я. Ада кайфиятдиз там мягькем таъсирзавайди. Сура кет-кеда институтра кагъаздин кӀвалахар пара жезва. Основной муаллимрин, руководстводин фикир гьа сенерриз физва. Фактически ам фикирдин пара пад. Бюрократия пара жезва, ма? Амма бюрократия пара жезва. Наоборот, фикир пара хьана кӀанзавайди кайфиятдикай къачу. Абуру тактически пара проблемаяр ава. Пара проблемаяр ава. Даже эвел са вуна китаб кхьиз кӀанзаватӀа са муайян дисциплинада, муайян истикъаматда. Амма комиссияр хъсан тамашзавайди, специалистар тамашзавай, дуьз яни, дуьз тушни, вуч дуьз яни чна кӀанда, гьал-гьазурда везиятдиз жаваб гузвай адан уровень, севия. Исятда ваз кхьихь китаб, так, кьве танишдивай отзыв къачу, фена пул гана акъуда. Ибур ахири. Эгер шииррин китаб мумкин ятӀа, и китабар, мици китабар. Так нельзя. Гьавурда кьунуз, гьавурда кьунуз. Так нельзя. Зират китабрал тадихъ хьана кӀанзавайди. Так что... Белки илимдиз игьтияж амачтӀа чаз, Акил. А? Илимдиз игьтияж амачтӀа чаз. Нет, нет, илимдиз наоборот затда пара игьтияж хьана кӀанзава. Илимдиз наоборот затда эвелди миллетдиз затда пара хьана кӀанзава. Бес пара хьана кӀанзаватӀа, и закарал цӀи технологиялар авайди цӀи. Инкишаф хьана кӀанзавайди технологиялар. Сура эвел зун фикир жикалама цлата зун куьне профессор я. Эн юксек мааш профессор къачузватӀа институтда. Изе так тушни? А? Изе так тушни? Вай, мици сагьайриз тамашайла, эн юксек мааш авайди профессорди. Институтдин профессор. Райондин сад лагьай катибдихъ галаз санал мааш къачуз тезава хьайитӀа. Райондин сад лагьай катибди доцентдин тӀимил къачузвайди. ГьакӀ хьайила тахсил вилик физва, ма берда. Гьавурда авуна, так что это не так просто. Тахсил зарафат кӀвалахар туш. Зи акьулдал тахсил пара мураккаб сагьа я. Гьар ятӀани тахсил идара жезвайди туш. Тахсилдиз кхьенвай, кхьизвай ктабар, гьар алимдивайни а ктаб кхьиз жезвайди туш. Вун крупный алим жен мумкин я. Ваз анжах тедрисдин, мисал яз, орта мектебдиз кхьизвай ктабар, зи акьулдиз гуьра, основном хьана кӀанзавайди орта мектеб муаллимри. Муаллимри чпик хьана кӀанда. Зи фикирдалди абуруз а программаяр чида. Са крупный алимдиз кхьихь лагьайтӀа, адавай чизвач хьи. Илим сагьа чизва. Са гафуналди, Камал, зун икӀ гъавурда акьазва хьи, зун, мисал учун, затӀ, зун белки ола билсин, зун цавара амай инсан я. Мисал учун, эвел чна орта мектеб цӀуд йис тир. Яни? Я. Исятда 12 хьанва. 12 хьанвани 11? 11 хьанва, 12 жеда ванва заз. Амма чирна кӀанда. Так. А что кейфият вуч хьана? Тамам, зун икӀ гъавурда акьазва хьи, и жи тагьсил, республика тагьсилдилай асул я, кӀвалахал фирла, аквазва заз автобусда аялар, чамадан гваз, сумкаяр гваз, чамадан гвай. Аял эгилмиш хьанва. Ахпа ам талебайриз, орта, гъвечӀи синифра авай талебайриз кӀанзавай китабар, гьана хьана кӀанзавайди. Мектебда? КӀвализ тухвана кӀанзавайди туш. Язух тушни? Сад, кьвед лагьайдини. Просто зун тажуб я. Йисар пара жезва. Кейфият имил. КӀелдай йисар са пара жезва. Кейфият имил. Камал, са суал гуз кӀанзава. Им и кейфият имил жен тек жи республика, жи уьлкведа яни тахьайтӀа, патав гвай къунши уьлквеярни гьакӀ яни, куьн Ирандиз физ хквезва, куьн Туьркиядиз физ хквезва, гьанрани гьикӀ яни тагьсилдин севия? Честно говоря, заз гуьре, эвел са 20-25 йис идалай вилик Туьркияда авай институтар, зи акьулдиз гуьре, заз малум хьуниз гуьре, жибурулай лап пара агъузда авайди, цавана авайди. Гила вилик катна. Исятда гьана гораздо нашабур, чаз тамашайла, пара вилик фена. Пара вилик фена ве. Пара вилик фена. Мазал зулабида чаз застой период, переворот затӀ хьанва. Анжах абур затӀ пара вилик фенва. Ахьтин чкуна чун микьдарди институтрин количество пара я, сура ахьтин ихтисасар ахъайзава хьи, они нужны. Лазим я, анжах а ихтисасдин дерс гудай талеб, муаллим авани, биринжи гьадаз фикир гана кӀанзавайди. Исятда лугьузва хьи, вири институтра хариж дилдал ихтисасар ахъайна. Агьа, дерс гудай, ина лугьузва лезги мектебра лагьана. Гьа ихтисасда дерс гудай ваз а чӀал чизвай муаллимар авани? Гьазурна кӀанзава, ма кӀанзава. Ну, амма ахьтин чкуна это постепенно нужно было. Сразу вири институтриз лазим туш. Ихьтин са концепция ава хьи, эгер аялдиз хайи чӀал чир тавуна, дидед чӀал чир тавуна, чара чӀал чирайтӀа, идаз экъвез чир тавуна балкӀандал акьадрай гьисаб я лугьуда. А балкӀандал акьахайдавай ахпа экъвез хъжедач лугьуда. Ахьтин кӀвенкӀве хайи чӀал чирна кӀанзава жуван, дидед чӀал чирна кӀанзава, ахпа мад чӀал чирна кӀанзава. Ахьтин чкуна лугьузва хьи, чӀал гьикьван пара чир хьайитӀа, гьакьван хъсан я. Кьиле гьакьван хъсан кӀвалахзавайди я. Вични жи чӀал чир хьайила, лап хъсан кӀвалахзавайди кьиле. Ина хариж дилдал, я инглис, я француз дилдал вири институтриз кьабул гун сразу. Зи акьулди им дуьзгуьн туш. Авани ваз а ихтисасдиз дерс гудайбур? Лазим я, яваш-яваш. Чуьнки вири институтра и хариждал кьабул ийин, это же сразу ийизва. Кадриз тамашна кӀанда. Зи акьулдал ина мишгьур мазал гузва, валлагь, бес ин чизун дуьзгуьн туш. Тагьсил пара муьреккеб сагьа я. Пара муьреккеб сагьа я. Тагьсилда экспериментар тухун дуьзгуьн туш. Эксперимент тухудун тагьсил гьикӀ вилик ракъурда бес? Сад дана эксперимент авуна кӀанда шикир. Гьи девлет тавуш хьун таматана им тетбикь ийин дуьзгуьн туш. Ахьтин чкуна лугьузва, тагьсил назирда, назирда дуьз я, фад-фад дегиш жезва, дегишарзава. Белки лазим я, чпиз чида, девлет кӀвалахар абур девлетди. Анжах тагьсил назирликда, тагьсил системадиз регьберлик ийизвай инсан, руслар лагьайвал, до костей должен быть специалистом по образованию. Ам вири сагьаяр гьакӀ тушни, ма? Вири сагьаяр гьакӀ тушни? Анжах тагьсил. Вири сагьайрин кьиле ава. Тагьсил мици сагьаялайни вине ава, ма, кьиле ава. Сад лагьайди гьам я, ма. Гьа затда мици сагьа вири чирзавайди гьа тагьсил я ман. Куьн кӀан гьам кӀанзавайди. Дуьз я. Заз са кичӀе за лагьана езда эвел. Кемал муаллим, и Германиядин канцлер хьанвай Бисмарк лугьуз са философ ава, адаз ихьтин фикир ава. Лугьузва, эгер на жува жув акьуллу яз гьисабна сиясатдал машгъул тахьайтӀа, сиясат атана вал машгъул жеда лугьузва. Чан бала, сиясат, биринчиси, пара мураккеб шей я. Гьа затда, это общий, зи акьулдал хьи, это общий болезнь, хестари хьи жемятди, вирида сиясатчи жез кӀанзава. Сиясат мураккеб шей, чан бала. Дуьньядикай хабар хьана кӀанзавайди я. Анжах полный смысл гьун чизва, сиясатдай кьил акъатзава. Ам вири инсанривай дуьзгуьн туш. Сиясатдай кьил акъудун патал сияси илимар кӀелна кӀанзавайди я, ма, кӀелна, ам профессионал сиясатчидин кӀвалах я. Чи дипломат, ну дипломат гьавайи кӀвалах туш. Дипломат, лугьузва, флан кас дипломат я лагьана. Ибур мураккеб месэлаяр я. Заз просто, гьа затда, честно говоря, первым долгом президент молодец хьи, оборонадиз пара хъсан фикир гузва, хъсан чаз армия ава и так далее. Тагьсил система заз вилик фена кӀанзавай. Вилик фена кӀанзавай, сура тагьсил система. Ну, зун са икинчиси да кьабул. Хорошо, 100 чка я. И 100 чкадиз балл къачурбурукай, допустим, 60 фаиз проходной, допустим, кьабул. Мицибурни гьакӀ лугьуз постепенно ам тӀимилар тийизвайди. Чвез лазим. Институтар кӀевиз жезва хьи. КӀелдайбур тежез, институтар кӀевиз жезва. За лугьуз ма, институтар тӀимил ая ма. Яб гуда жал. Куьтягьни, куьтягьни затда санаи эвелан кьел туш гьеле, гьеле санаи инкишафнавач гьеле, цӀийи районар ава, цӀийи муэссисаяр хьана кӀанзава. Потребность гьакьван туш, пара туш ахир. Даже им бязи аилерикай гуьгъуьна хестевал гала. Къапарайни акъатна аилар лугьузва хьи, али тагьсил хьурай. Ци лугьурай хьи, зун гадарзавач али тагьсил. Ахпа диплом жибинда куьчериз фин. Кемал, диплом галачизни са чказни кӀвалахал кьабулзавач хьи затда. Гьат кӀвалахнава хьи. А диплом квайбурун парабур пара савадсуз я. Я, зун гьадални рази я. Ну, диплом галачизни санизни кӀвалахал кьабулзавач. Гьиниз кӀвалахал федан, вириниз диплом кӀанзава. Валлагь, пара са зун цел таз бени. Эгер лагьай ада хъсан кӀелнаватӀа, адаз билик аватӀа, ам любой чкадал кӀвалах кьабулда. Са гаф авачиз, савад авай ксар вири чкайриз кӀанзава, вири сагьайриз кӀанзава. Са гаф авачиз. Даже садра гаф жедамазди затда Азэнергодин Баба муаллимди, вице-президентди. Затда Кемал муаллим, чун Азэнергодин кӀвалахзаман гьеле. Чун меслягьатчи я Азэнергодин. Технический советдин уьзви я зун, технический шурадин. Этот самый, Баба муаллим, бязи маашар тӀимил хьайила, энергосистемада парабур фирмайриз фена, особенно электроэнергетикадин автоматчикар. Авария жезвач системада. Абур парадни гьа ихтисасдин кӀвалахар я ма. Гьа затӀни лап пара мааш гузвай, ферли чизвач. Къатна фена ма ферли бал. Даже зава гьардан лугьуда хьи, Кемал муаллим, Кемал муаллимда са хороший тепловик. Жи ихтилатар яргъал физва, анжах вахт чаз мягьдуд я. ГьакӀила чна алатай сефер авур гунугдалай и сефер гунугдал са цӀийивал кутунва. За гила ихтияр гузва жува интервью къачузвай инсандиз, ахирда жуваз са суал гуда. Чавай заз са суал гайитӀа жеда исятда. Вун Эчехрай я, зун Эчехрай я, яни? Я. Эчехра авай жаванар вирини физва затда Тюмендиз. Жени? Ну, эвел Тюмендиз затда, затда мас чкайриз. Ма, В общем, затта. Абурун ана къачузвай зегьмет, зегьмет. Пара инсанар вагьширвал туш. Гьакьван агъыр кӀвалахар я абур. Суровая погода. Пара четин кӀвалахар, агъыр кӀвалахар. Ви акьулдал абур Эчехра гьа анизивай зегьметди 50% Эчехра къачуртӀа, хъсан тушни? Хъсан суал я, Камал муаллим. Инсанар ахьтин са махлукь я хьи, абур гьамиша акъваз тавуна хъсан чкадик акъвазайди. Инсанри пис чкадай хъсан чкадиз миграция ийизвайди. Гьамиша миграция ийизвайди. Эгер гьана Эчехрилай пис тиртӀа, абур элкъвена хкведай Эчехриз. Туш ман. Садни хквезвач. Заз хквезвай. Зун согласен туш, жи хуьрягъ, а сам лагьана сад авайди Бакудиз тади пул капудз. Цуьк Бакудай Эчехриз хквезвач. За вуч кӀвалахда къачу бала? Са кӀвалах пенсионер я, ма вуна вуса кӀвалахна. Я пока жи кӀвалах, пока завай кӀвалах жезва. Исятда интернетдин девир я. Ацукьна онлайн кӀвалах Эчехра. Интернет. Онлайн жезва кӀвалах, онлайн за. Во-первых, зун ара институтда кӀвалахзава за, профессор-консультант. Зун гьафтеда кьве сефер, пуд сефер аниз тефеда, зун уже привычка хьанва ман. Так, на дуьз лагьанач, заз бахтида, амма чида заваз давади, ахьтин хъсан суалар гузвач. Зегьмет ва акунваз гьа хуьре, исятда турпагъар буш я. Вуч кӀантӀани цуз. Камал муаллим, ваз хабар авач хьи, гьа хуьре чилер буш ятӀани, гьана гьихьтин проблемаяр гьабурузаватӀа. За ваз элементарно гьазва, Яламадин хуьруьн проблемрикай. Чил авани ваз, авазва, яд авач. Вучда чиликай яд тахьайдалай кьулухъ? Бес и проблемаяр гьял хьанач хьи, гьакӀ хьайила акъатна физва жемятар хуьрера. Гьаман проблема хьи. Проблем проблемдин кьилел ала. Са векил вез а, КцӀариз мукьвал са чӀехи хуьре ва. Пирал ва маса. Хилар? Машин цӀийи акъуднава. Зун садра тухвана ийимана. КцӀариз фирда. Кесбевил авунва. Хуьруьн къене. Гьа, Манкъулидхуьр. Гьаниз фейила лагьана хьи, чпиз лагьана булахдин яд гурай. Гурай ма булахдин. За лагьана за, чуьнез шумуд йис я, а хулай къвезвай яд кьван. Лагьана уьмуьр бую. За лагьана за, чуьз бирдазни и къе булахдин яд гун мумкин туш хьи. Чухуьзни ча бицра ча. Гьарда яваш-яваш заз кӀанзава хьи, инсанар, инсанар зегьмет къачун, са шей тӀалаб авурвални, мисал яз, аялди бубадивай са шей тӀалабзаватӀа, адаз гъавурда кьазвай аялдиз бубадин везет чир хьана кӀанзава. Чна лугьузва хьи, касиб я, телебаяр вирини, современный телефонар за, гьаштаддал сура къачурди телефон. Телебаяр вирида аква. КӀелиз яб гузвач. Зун са сумдугъа, хуьруьн месэла айиб. Ци анжах только гатуз хуьруьз хтайла, са югъ пирамалаз хквезва лугьуз, жемятдик хьанвайди кхьейибур кефина вахиз сава, вад мад пул чпин жезва. Анжах а зегьмет ина къачуна кьуна вуч лугьузвайди. Просто има немножко ахун я. Тамам. Давай закончим. Чна ихтилат куьтягьин. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, чна чи ихтилат идалди акьалтӀариз кӀанзава. Чун чухъ галаз гьар сеферда хьиз, и сефердани хуш хабаррин, шад крарин суракьдал чара жезва. Аллагьди рехъ гайитӀа, Камал муаллимдихъ галаз чна са ихтилат мад хъийида Аллагьдин куьмекдалди, са вахт алатайдалай кьулухъ. Камал муаллим хьтин агъсакъалрин меслятриз чи гьамиша игьтияж авайди я. Камал муаллим, Аллагьди квез чан сагъвал гурай. Сагъ-саламат. Пара кьван сагърай. Пара кьван сагърай. Квез абурукай минетдар я. Чи заз фикир гузва. Чан сагъвал. Сагърай, Камал муаллим. Сагърай.